لا تلە چەرمەی. ڕازەنە و ڕازە، ڕازەنە و ڕازە، تۆ تۆ پەڕ کزە و لۆ لۆ پەڕ گازە. گۆش دە ئۆ پیری ساڵیان واردەی، خەمان سۆچناو کۆ داخا هاردەی. بزانە چون مارۆ باسو عەیامێ، باسو عەیامێ پەڕ مەکر و دامێ. ماچۆ بێ و نەبێ ڕۆزگارێو بێ، چا ڕۆزگارەنە وردی شارێو بێ، پەڕ نەخش و نیگار یەک شاکارێو بێ، وەشیش نەک بە دەس، بە هەزارێو بێ. شار چ شار، شارو دلێ شارا بێ، چوار دۆرش کوا وەش بنارا بێ. چەمێ پەڕ ئاوێ دەرێ زوڵاڵێ، کۆگێ و گلێرگێ پەڕ بە شەماڵێ. دەمو هامنی کۆگێ بانێوە، دلێ مڵکانە گۆشە هانێوە. پەی وێش بەهەشتێو جە دنیانە بێ، زیاتر چانەیە جە دینانە بێ. بەڵام تۆفەکەو ئا وەخت و ساڵا، داش کامو ئادیچ ئانە کە تاڵا. وەسەنە دلێش دۆرش سەختەنا، تەریکش بسۆ بێ پەشت و پەنا. چەنی مەردمیش ئاما وە پەنجێ، هەر جە پیراوە تا زاڕۆ و گەنجێ. داخێ وەژنیاو چڵش تا ئارۆ، هەر پۆی ملۆوە و هەر کزە مارۆ. نەزمی وژنیاو نەزمی نگونسار، بەڵا فراوان کێشە بە هەزار. مەردم تا تاواو ئاما چەنە بەر، ڕاو نەجاتیشەنە وێش دا و نە خەتەر. ئا وەخت کە جمگەی شاری گرتنیێ، گوزەرگێ لوەی و دەرەتان چنیێ، بەشێو جە خەڵکیش لوا و زیاوە، تا بەش ڕاچارێو پەرێش بێزاوە. چانیشا بڕێو پاشا خەزانا، بلانێ و گنا چەنی سازمانا. ڕۆێو جە ڕوا ئا ڕۆزگاریە، وەختو ئا دۆخە سەخت دژواریە، نزیک بە شاری و ڕوو بە وەراوە، دەمێو کەسێی میاوا دەراوە، لا تلە چەرمەی پیرو کەمەرا، سینە دەفتەرچەو کوڵ و کەسەرا، پۆلێو جە جوانە گیان نە سەر دەسا، پەشتەو جاڵێ و کۆڕەشا گرسا. چەنی چەمداری ئا دۆروبەریە، ئا سەر و وار و ئا وەراوەریە، چونان پوورە هەنگ پوورەشا دابێ، سەرو ئا وەزعی باسشا بەرپا بێ. سوقراتی ئاسا دابێشا دەمۆ، ئەرەستوو وێنە دنیاشا چەمۆ. چا کوورە گەرمێ پەیلوا و باسانە، ماشینێوی جیب ئاما و زیانە. جیبە بە هاڕە و بە گرمە و هەرا، دلێ تۆزێنە وارشاوە مدرا. جوانێو وێش چەنە وەسەرە بە لەز، تووڵە نەمامێو ڕێک و باڵا بەرز. چەمێوش گێڵنا دۆروبەرەنە، دیار بێ سۆڵێوش ئینا سەرەنە. ئازا و دەسوبەرد بەرەی پەشتینۆ، شەخەڵێو بەر کێشت بۆرە ماشینۆ. چانیشا لوولە خومپارە و ساجش، شش حەوت گرۆلیێ و باقی ئاتاجش. بە کێشەوبەرە یاونێش لا کەننێو، کەننێوی پەنا و دنج و ئەهوەنێو. چا دەس دا بنار کۆچێ خۆچەڵای، ئامادەکاری پەی پژگنای بەڵای. سەرو قەپۆسو پیرە خومپاری، داش ئۆ مەزاقو جەمەو بناری. سەرجەم دیێ ئۆ یوی دەمڕاسیشا، تا بۆ بە سەفیرو واس و باسیشا. سەفیر وەسەرە ڕووە کابرای، هەواڵ و کارش دا وەر و پەرسای. کابرای وات: گەرەک ئینیشا کیانو پەی ئا شاریە و هەر ئان مزانو. دەمڕاسە هەمدیس ئاوا خواش کەردۆ، بە دڵێوی کێل جە داخ و دەردۆ: ئایا جەلێوۆ هەنێ بڵاوگرا، گرۆلیێ تا یاگێ هەدایەت کەرا؟ کابرای جواب داوە: نەخێر نا و نیا، من هەر وێمەنا بە تاقی تەنیا. من چا بارەوە هیچێو مەزانو، بە منشا واتەن ئینیشا شانو. واتەنشا شانو پەی ئا شاریە، پەی ئا شارە پەڕ جە لاساریە. ئانە دژمەنش لا وێش وڕا دان، خەتەو ئێمەنە زیانۆ و لا دان. سەفیرە ماچۆ: تۆ ئێگەی نیەنی، وەکەی پی جۆرە بە هەڵە شیەنی. ئا شارە ئانەش بە زەڕ نەسانان، نامەی فاڵبووش ئۆ شۆن نەکیانان. ئا شارە شاری دەسەڵات سنیان، تەوان تاڵان و هێز چەنە چنیان. دەسو وێش نیا دژمەنش چەنەن، دژمەنیش زۆر و تەوانەش پەنەن. تازە ئەر پاسەیچ نەبۆ من ماروش، ئینەو تۆیچ نیا دەرمان و داروش. مشیۆ بزانی ئا ماوا و یاگە، لەشکەرگا نیا برادەر کاکە. ئاگە شارێوی جە مان کەڵانە، شارێوی پەڕ جە کوجی و کۆڵانە. نە سەربازخانەن و نەخۆ پادگان، نە وێرانەن و نەخۆ بیابان. هەرچەندە دژمەن چا مەکۆش نیان، بەڵام حەسابو مەردمی جیان. چاگە زاڕۆ هەن بەسە و بەسە زمان، چاگە پیر کۆتەن کۆتە و بێتاوان. بە سەدان جوانێ چەم ئۆ سەوا ڕۆی، دڵ پەڕ هومید و دۆرانێوی نۆی. ئینەی کەی ڕەوان دادگاو ئێمەنە، چەنی دژمەنی پێچیا پێچەنە. کابرای جواب داوە بە دەنگێوی نەرم، بە چارەی گێڵاو ئامێتە بە شەرم: دەسو وێم نیا و فەرمانبەرەنا، زامەڵکێشەنا و دەسۆدەرەنا. سەرینان واتەن تا پێسە کەرو، چارم ناچارا و فەرمانە بەرو. سەفیرە ماچۆ: گیان گیانەکەو من، دۆسی غەریب و دووریانەکەو من، فەرمان وەس نیا چی هەرمانێنە، ویر و چەمی واز موازۆ ئەچێنە. یۆ مشیۆ ویر و هەمیچ وژدانیش، کەرۆ ڕانمێ ئەرک و فەرمانیش. فەرمان ئاوەتە شایانا بریۆ، کە دژ بە خۆڵکی سازمان نەریۆ. نەلۆ و نەماڵۆ چارەو خۆڵکیێرە، هەڕە نەکەرۆ سەرەو خۆڵکیێرە. نەلۆ تێک نەدۆ کۆگا و بەروبان، نەبۆ بە ئێر و نەکەرۆ تاوان. پیرێ نەپێکۆ، جوانێ نەهاڕۆ، باخچە تێک نەدۆ و نەمام نەماڕۆ. زام نەوزۆنە سەر زامو زامدارا، نەبۆ بە تۆقەو ملو بێچارا. ئانێ پاسەرۆ گرد ڕاسێ نیەنێ، وەش ویر و کردار مێرخاسێ نیەنێ. پاڵ دە بە خۆڵکیۆ و مەژگت وزە کار، تا ڕا بەرکەری و بیاوی بە هەوار. چەنی دڵنیاونی یەکەم خومپارە، جەرگو بێشکێوێ مەدۆنە وارە. دووەم وێ مەدۆ کەیەو زاڕۆڵا، جە کوجیێوەنە مەنیۆوە بەڵا. یەرەم مەلۆنە هەرزەل و بانێ و مەشێونۆ سوحبەت جۆتە جوانێ. کابرا بە ڕەنگەی سۆ شەرمی گەسۆ، سەرو سوحبەتیش هەم گرتۆ دەسۆ، ماچۆ من پێسەم نەوانا بێوە، شیم نەکەردە بێ و نەشانا بێوە، هەر تۆم دیە بێ و تۆ تۆم نەکەردە، پۆکەی گوزارم ئۆ ئێگە بەردە. ئیسە مەزانوو مشیۆ چێش کەروو، چەنی چی دامێ سەرە بەر بەروو. سەفیرە ماچۆ مزانی چێش کەرە، شەخەڵت پێچۆ و چەنی وێت بەرە. لوۆ ئا یاگێ یا چۆشۆ ئامای، تا بەینە ئێگە و چێ تاونیۆ زای، پەی لا ئانیشا یا کیاستیشا، ڕاو ئی کەتنێنە تەنیا ئاستیشا، واچە لوانێ و جەمێ و جوانێ، ئەرەسووناسێ، فەلسەفەوانێ، تێکشا داوەنەم هەرمان و کارم، پێتشا وەپەنەم بار و سەربارم. هیچی ناکەردە کیاستانێشاوە، کار و کردارم کەردشا قیراوە. چێش تەریچ ماچی واچە سەربەزیاد، وێت و وژدانت ئازاد بە ئازاد. گرنگ ئانەنە ئینەی نەکەری، بەڵا ئۆ بەرەو خۆڵکی نەبەری. کابرا کە ئینەشا پاسە ئەژنی، پێسە سارایی مڕیابۆش تەژنی، ماچۆ سەد ڕەحمەت ئەدا و تاتەیتا، ئاگا بیاوە بە قسە و واتەیتا. سپاس کە ناستا سەرمەنە ویەرۆ، حەیاو ئەوەڵ و ئاخریم بەرۆ. کە لوانێ ئاگە و دوور چی فەرتەنە، حەتمەن قسێوەم پەی واتەی هەنە. من بیا قوربانی خاویری و خامی، ئەنا پی جۆرەیچ نەگنێنێ دامی. ئانی واستەنشا سادە و سەرسەری، کەرام کەواسوور وەڵێ لەشکەری. واستەنشا بە من ئی کەتنێ کەرا، ژارو وێ مجا و حەیاو من بەرا. شەو ئاسوودە سەری و منیەوە، تا ساعبێ پەلێ و چی پەننێ دەوە. سپاس کە ناستا گنوەنە دامی، گنوەنە گۆڕەو بەدی و بەننامی. کابرا تفاق و بەڵایش جەم کەردۆ، نیاشەنە ماشین بە ئاهێ سەردۆ. ئاد چەنی تۆزێ لواوە یاگێ وێش، ئەوێ چێ مەنێ سەرەی پەڕ ئەندێش. شون یەرە زەمان ویەرد و لوا، تا کە ڕوێو دمای چند دەیا، جە پێچێوەنە سەفیرە و کابرا، دیدەشا ئەنە دیدەو یۆی لوا. چا دیداری شاد، دڵ گڵێ بە شاد، ویرێ ئاڕویشا ئاردێوە ئۆ یاد، دلێ باسانە کابرا ماچۆ، ئاڕوە یا لوانێ و بڕیانێ جە تۆ. سەوایشۆ شیا و باسم ئاردەنە، واتم دەردەنە و کاری دەردەنە. ئینە کەی کار بێ و ئینە کەی فرمان، یەخێ مەردمی گیری بێ تاوان. پەرێ مەردمی گیریا و هەژاری، گرۆڵیە خۆمپارەی کیانی بە دیاری. کەی ڕاو ئینسانی ئینەش گوزارا، گڕ و ئێر بەری بەرەو هەژارا. بەڵا کیانی بە لوولەو هاوەن، زاتیچ نەبۆ وێت کەری خاوەن. نەپەرمی وێرە کە وێت برمانی، خەوارەی چوون من کەری قوربانی. دیانێ بەرپەرس و گۆرەو کومیتەی، واتم ئافەرین پەی تاکتیک متەی، چ خاس ئەرمانا داستانەو ژیری، دەسو وێت نەبۆ و مار پەنەش گیری. ئاو ڕۆزگاری گوەنش کۆر بۆوە، پاسە سیاسەتش دان دەسو تۆوە. ئانە کە بشیۆ خاس پەنەم واتێ، تفاقم دێوە و بە جیێم ئاستێ. بەڵام چێش کەری چەنی زەمانی، لار بنەژنەریان تۆ وێت مزانی. ئیسە ئا جەمێ بە کەلە دڵانێ، تەوەنێ ئاشتی ئۆ سینە مانێ. ماچی نەدیەنشا نە واو نە بۆران، نە ئاڕوە بیەن، نە هو ئا دۆران. چونان بە وەرز و هەر وەرزە ڕەنگێو، وێنەو دەرەدمەی هەر دەمە دەنگێو. مەخابن ئا وەخت چون ئیسە نەبێ، باوو کامێرا ئەپێسە نەبێ، ئینتەرنێت نەبێ ڤیدیۆش بار کەری، مانۆ پەی ئارۆی پەی دماتەری. تا کەس نەتاوە بە سووک و ئاسان، کارتێ سۆتێوە بێناوە مەیدان. ئیتر واچی چێش دۆر و زەمانە، ئی جاریچ ویەرد قەڵب و بێ مانا. وەشیم ئانەنە زەمان و دۆرش، پێسەیچ مەمانۆ و مڕێزۆ جۆرش. ئیسە با تاوێو ئی باسا بازمێ، ئاوات ئۆ دۆری دەمسازی وازمێ، باسم پەی کەرە جە گوزەران و بێ، بازە چێش کریا و چەرخی چێشش بێ. ئادێ پی جۆرە داشا باسێوتەر، ئێمەشا ئاستۆ تا هەراسێوتەر. پێشکەشتا بۆ. سیامەند هۆرامی، 10/7/2017.